He Neneng, pagi sekali ka ba pi di sini he. Pergi ka liat ki anu, kelapaku pa. Kukira kau yang bawa i, kukira kau yang ambe i. Pa banyak sekali ba kupagoppo di bawah pohonna. Nae hilang semua musedding, Neneng, hilang semua. Siapa ngare ka itu curi ki. Wih, pusing nga sedding naha-nahai ki lo, Neneng. Lenyek ki kelapaku. Wih, melok ka mbalu ki, lok ka kabu ki kopra lo, Neneng. Nah, lenyek ki di bawah pohonna. Ndak kuliak ki nai malai. Wide, gue tidak melihatnya, Betty. Di mana kamu simpan kah? Saya tidak pernah melihat anu di situ, kelapa. Di mana mengi kamu simpan? Tidak mungkin juga itu, Betty, tidak berani ada yang curi kelapa lo. Tidak ada yang berani curi kelapa lo, Betty. Mungkin kamu salah taruh. Ih, jangan kamu tuduh-tuduh gue, Betty. Hai, Dek. Ndak kutuduh ko ba itu, Neneng. Siapa memang tuduh ko, he? Wih, ndak kutuduh, Dek. Bertanya ku ji lo di ko, siapa tahu ntar mite kundria. Napa nami to, Neneng? Kalau ada nanti kulihat situ, Neneng, minawi kelapaku. Kurang tahu gami faong kita ini, pa. Gami-gami tahu dia. Ndak kutuduh ko ba itu, Neneng. Ndak kutuduh ko, aja na mubergaya di situ dilihat. Nah, iya, me tuduh ko. Ada ka di sini bukan ji masalah kelapa mau kubahas lo. Ada kareba baru, berita baru, berita tiga hari yang lalu lo, Neneng. Nak panama hari. Jadi palaturak ko. Ajak makanan, Neneng. Dia musedding i Teddung lao di pesta e. Pi minggu musedding maunya orang pesta, Neneng, nang kamu sedding, naha mano musedding anakna lo manre di pesta. Tai musedding matuku iya to. Kalau baru satu minggu orang pergi mau ma pesta, punyanya pesta. Jami ko bawa semua anakmu lo. Jami ko bawa semua anakmu, pa pusing punyanya pesta. Siapa ame yang dan te pesta na Palestina, baba doko, Neneng. Kuat sekali musedding, Neneng, membungkus. Dimakan musedding. Dia bungkus ka lagi suaminya daging. Masekan banget sih si Teddung itu. Mungkin dia tergabung dalam Columbus, Betty, kelompok ibu-ibu pembungkus. Sehingga dia membungkus terus, Betty. Tapi si Teddung itu bersepupu i kah dengan si Payung? Wide, tidak, Neneng. Begini ceritanya, he. Itu si Teddung, anaknya si Bosi. Sementara si Payung, anaknya si Hujang. Iyaro i Bosi na i Hujang, pasti surengi, bersaudara, Neneng, jadi si Payung naro. Dia ni seng. Jadi kata anting-antingmu, Neneng. Anting-antingmu dilihat itu warna ungu, walaupun itu bae ndak pake kau anting-anting warna ungu, na bilang, na tau tonji bilang janda ko orang. Toh, siamukit-mukit dilihat. Baru lucunya ba, Neneng, i Teddung, itu gula panaiknya orang toh. Elok ke pabotti moe pesta. Dia musedding liter ki gulana. Baru nabungkus ki musedding dua, nabawa ki pulang di rumahna. Neneng, ketinggalan informasi tojek na tu hio lo. Tidak ada ni kabar-kabar musseng. Ini heboh ini di, heboh ini kabarnya i Teddung. Dicerita di kiri kanan sama orang ba. Ni kau dilihat, oh, ketinggalan informasi tojek no hia. Sibuk ko tu kapang ko sappa lakkai lo. Muna tojek na musim ceritai. Kerja-kerja mi ba itu cepat he anumu he, sayurnu. Pak Dendro, pati tamu kerek, mu kerek nanti apa aja. Apa manre silong, ulak lulufu ka deh, nak kurang manre di bawah lauk. Belum pi ka makan di rumahku ini. Kerja mi cepat itu he. Gimana bisa gue mengerjakannya cepat, Betty? Sementara lo dari tadi mapeto-peto. Bentuk kali pasti mapeto-peto gitu, gini, mau siapu anuku he, jama-jamangku. Oh, terlipat-lipat ni sedding lidah dia logat Jakarta. Cina pi ku nasu he. Cina pi manre, na kami baik nak manre apa di bolanu lo. Kamu tidak makan dari rumah kamu. Oh, sembarang kau bilangkan aku. Mau bilang mi ka mencari suami? Ya dong. Gue mencari suami karena gue janda. Gue sendiri. Apakah salah, Betty, jika janda itu mencari suami? Enggak, kan? Gue janda, jadi gue mencari suami. Masalah buat lo, Betty? Ih, sekarang mau tuduh-tuduh nggak deh? Weh, lama rufe. Wide, tidak ada yang larang ko bersuami, bersuami mu. Mana mau siamukit-mukit kau teh? Ih, kamu nanya. Ih, mana Neneng? Oh, siamukit-mukit kau dita. Nak ka mati ko manu he. Silat dek kau tu dingkali nama logat. Silat kau dingkali tu terlipat-lipat. Nye nye. Oh, upangajari te makasih-kasih nge ina sembar ko dena. Mau battu dena nak mupawai ke janda cari suami. Ditau juga. Bilang lo lohe no lakkai, kalau na, lagi mantu secek ko iko na kalau na. Aku upangajari lu tadi mere senge ina manyemuk-nyemuk timunna. Kalau jasa tadi cah. Hai, tojo Betty he. Wide, bercanda ja dek, Betty. Kabonga-bonga ja lo, Betty, bercanda ja. Ai, malogat ka apa. Kuingat ki waktuku dari jadi TKI lo, Betty, di luar negeri. Biar mi ndak bawa ka uang pulang, yang penting bawa ji ka logat. Hai Betty, kabonga ja. Bercanda ja dek. Tojo Betty he. Hai Betty, lo tongeng he. Pulang no sini he, ulin no mai he. Kita makan sama-sama. Jangko tojo dek. Tidak Betty tojo-tojo kin dia he. Ndak kita nenek-nenek keruk tojo.